Swégò czasu w 2001 rokù jô dobëła na kònkùrsu jimienia Jana Drzéżdżóna drëdżi plac, napisa jem esej, taczi téż wspòmink. Wùja Aùgùst. Pisa jem ò nim temù, bò to béł taczi mój nôlepszi wùja. Taczi, co wiedno, jak przëjachôł, bò jô pòchòdzã ze wsë, ùrodza jem sã na wsë i tam sã wëchòwa, a wùja Aùgùst mieszkôł w miesce i wiedno, jak òn przëjachôł do nas na gòscënã, òn miôł wiedno bómczi. I temù òn je taczi blësczi mòjémù sercu i jô ò nim napisa tak. Wùja Aùgùst. Kòmùdny nowembrowi dzéń. Jô stojała nad grobã mëmczi i tatka. Mòje mëslë bëłë na tatczëznie. Jô widza mëmã, jak czurza w kùchni, czëła wòniã piekłégò szpekù z cebùlą. Tata sëpôł kùróm pszénicã na pòdwórkù. Łzë jak grochë kùlałë mie sã pò gãbie. Jednym razã chtos mie bùcnął. Zamëslënk wëlecôł jak dôka. Kòle mie stoja sostra Adela. Stojã kòle cebie 10 minut. Jes të slepô czë głëchô? Zmrëcza, a pò sztërkù zabédowa: Chcemë jic na grób wùja Aùgùsta. Pózni òdezwa sã: Wele, chtos zapôlił swiécã. To gwës chtos z Gdini tu béł. Jo, jo, wùja to béł zacny człowiek. Bùdowôł hôwingã w Gdini. Jô pamiãtóm jegò wspòminczi z tëch czasów. Wùja Aùgùst ùrodzył sã kòl Torunia. 2 lata chòdzył do pòwszechny szkòłë, a 7 lat do gimnazjum. Gwësnégò dnia nalôzł gazétã, w jaczi stojało napisóné, że na nordze kòle sztrądu mòrza bùdëją pòrt i miasto. Jachelë tam chłopi z całi Pòlsczi, nié le blós za robòtą, ale téż dlô apartnoscë ùzdrzeniô wiôldżi wòdë. Gùst, jak ù naji gôdiwają, òdwitôł sã ze starszima i z kòfrã w rãce rëgnął w cëzé stronë. Bez òbzéraniô sã doszedł do kòscoła, zmówił Òjcze nasz i nëkôł na dalekòbieżny cug. W cugù bëło nalazłé lëdzy jak sztëpówków. Réza do Gdini dérowa 2 dni. Czej Aùgùst wësôdł na peron, nabrôł fùl piersë swiéżégò wiodra, zjimnął gò dzywny strach. Zdôł sã na dopùst bòsczi. Cëż robic w ti cemnoscë w cëzëch stronach? Jiscącë zapłakôł. Szedł za ùrmą lëdzy, ale nie wiedzôł dokądka. Kòl szaséji stojałë nisczé chałpë. Òd tegò môla zaczina sã wies rëbackô Gdini. Wëdôwało sã Gùstowi, że to je spik, chtëren wnet sã skùńczi. Wiater niósł pôchã bësowinë i mòrsczi wòdë. Zymk 1924 rokù béł dosc cepłi. Przë widze miesąca ùzdrzôł czôłno. To béł prosto cud, chtëren trafił sã knôpù te wieczora. Wlôzł w czôłno, pòłożił kòfer pòd głowã i zarô ùsnął. Òbùdzało gò szarpnienié za remiã. Në, wanożnikù, cëż të tu robisz? Chto cebie zezwòlił tu spac? Pitôł sã jeden. Nie widzôł të, że na czôłnie je napisóné zajãté, të lelkù? Nie rëcz na niegò, rzekł drëdżi. Òn wëzdrzi jak dzeckò. Sztël mie bãdz, wiém, co gôdóm. Jesz dwùch taczich ùslińców i mòżemë òtemknąc dzecnicã. Aùgùst nie wiedzôł dëcht nick, co ti dwaji òd niegò chcą. Pòtemù òdezwelë sã do niegò pòlaszącë: Natychmiast proszã nama rzec, skądka të jes i co tu robisz? Niedawno przywlokłem się pociągiem z Torunia. Szukam pracy, wëcedzył przez zãbë Augùst. No, bratkù, jak të tak mdzesz wszëtczim w paradã wlôżôł, tedë gùczã na łepie nalézesz dëcht zarô. Z robòtą ù nas je lëchò. Dôjże pòkù, Janie, niech spi z nama, a reno ùzdrzimë. Wszëtcë trzej legnãlë w czôłnie. Mòrskô briza cëchùchno zaszëmia ùspiónkã. Reno, czej słuńce wëlazło na pòdniebié, szlë sã ùmëc w mòrzu. Augùstowi krącëło sã w głowie. Nigdë nie widzôł tak wiele wòdë na jednym placu. Szkoda, że moja mama tego nie widzi, òn rzekł. Gadôj sobie, szurze, i pòsłëchôj, co mómë do rzeczeniô. Jô jem Jan z Kartuz, a to je Franc z Kòscérznë. Jak chcesz z nami w czôłnie bëc, mùszisz z nami wëc, rzekł kaleczno pò pòlskù Franc. Mùszimë zarô jic do drzewiany hòbzëdë zapisac sã do robòtë. Mòże nóm sã dzysô ùdô. Kòżdi pò drodze gnëbòlił skibkã chleba, cwiardą jak kam. Z daleka widzelë grëpkã lëdzy stojącëch kòl negò pòkrãtnégò ùrzãdu strãczeniô robòtë. Nim dopacérowelë na plac, bëlë dwadzesti w rédze. Ta baba w tim òczenkù nijak mie sã nie widzy, rzekł Franc. Lësaté klatë i dłudżi szpëc knéra wskôzëje na to, że to je frech strëszka. Jem czekawi, gdze nalezlë taką mùłã. Kaszëbczi nie są taczé brzëdczé. Ale Francu, nie mòżesz nikògò òsądzac wedle szëkù. Myślę, że nie przyszliśmy tu oglądać ładnych dziewcząt, tylko w sprawie pracy, rzekł Augùst. Të, krôsniôkù, za wiele nie mëszli, bò mòżesz dostac kańcati łeb. Na Kaszëbach mëslë nie płacą, leno dëtczi. W nym òczenkù trzasło i bëło kùńc ùrzãdowaniô lësati babë. Wszëtcë trzej zdrzelë na se, jakbë razã mëslelë: Dzysô më górów nie przewrócymë. Cëchòtkò szlë w stronã czôłna. Pòd drogą zeszlë sã z Brunã. Ten dôł jima dwie kartczi na zupã. Mësla ò jedzenim doda chłopóm dëcha. Grochòwiónka bëła dëcht smacznô. Augùstowi zrobiło sã miodno kòle serca i na żôłądkù. Łëżką jôdł zupã, a òczama żarł szëkòwné dzéwczã, chtërno wëdôwało jestkù z grôpa. Halo, Augùst, riknął Jan, zlażôj na zemiã, cëż cebie sã mëkcë? Jemù sã gwës widzy Anczin czep, wëpôlił Franc. To nie je partëjô dlô cebie. Anka je córką bëlnégò mùrzana z piãc mòrgama zemi kòle Kamienny Górë. Anczi sobie, Gùstkù, nie bierz ani do łepa, ani do serca. Stało sã równak jinaczi. W niedzelã ù Skwiercza bëła bëlnô mùzyka. Gùst z Anką tańcowelë do rena. Gdińsczi bówcë mielë na niegò gùsz jak paralusz. Wëłiskelë chwilã, że Gùst szedł òdprowadzëc Ankã do chëczi. Sprelë gò na kwasné jabkò. Gãbã miôł farwną jak pijawica. Nie ùgasało to równak jegò miłotë do Anczi, prawie na òpak. Miłota tëch dwòje młodëch zakwitła jak snôżô róża. Anczin tatk, jak sã ò tim dowiedzôł, béł baro złi. Miôł ùdbã, że Anka òżeni sã z Kaszëbą, a nié z jaczims wanożnikã bez robòtë, z biédą w kòfrze. Na swòji zemi padaraczëznë nie mdã dozérôł, wëpòsadzył Augùsta z chëczi na sztërë wiatrë. Krëjamno òni jednak równak sã schòdzëlë. Dzéwczã bëło baro òbrotné. Za sztócëk Gùst dzãka Ance miôł robòtã. Nim doszło do pismieniznowi zgòdë midzë Pòlską a Francją, Augùst, Jan i Franc pòmôgelë miernikóm przë miarach plónu pòla przë bùdacji hôwingù. Do Gdini bëłë zwlokłé wszelejaczé maszinë do kòpaniô i grôdzowé dwigôcze. Nôdzeja na bëlné pòlepszenié bëła corôz wikszô. Może ja do końca bardziej przejdę, bo to by było pewnie za długo. Zbliżę się tutaj, znajdę fragment przy końcu, żeby wiadomo było, o co chodzi. Augùst, jak dostôł robòtã, wësłôł swòji mëmce pôrã groszi. Trepie zapłacył za jizbã, chtërną wënajmòwôł, i dëcht wiele jemù w mieszkù nie òstało. Miôł ùdbã jachac z Anką na Gòdë do swòjich starszich. Mùszelë zacząc òbszczãdzac dëtczi. Jan z Francã nalezlë robòtã na banowiznie. Augùst téż ju nie łazył z miernikama. Òd tidzenia robił w mòrsczim ùrzãdze, zapisywôł wszelejaczé nadczidczi ò bùdacji pòrtu. Wójt a szôłtës Gdini, wasta Jan Radtke, starowno to wszëtkò sprôwdzôł. Gùst robił na dwie zmianë, tak téż jak le jemù pasowało, dorobił sobie przë bùdacji magazynów. W 1925 rokù pierszé ładownie òkrãtowé wpłënãłë na sztrąd w Nowim Pòrce. Timczasã zbliżił sã gòdnik. Anka, żebë jachac z Gùstã, mùsza nałgac tatkòwi, że jedze na Gòdë do ómczi. Wiedza, że mòcno chòri tatk do Wôżna nie pòjedze. Ale pòwiedza Augùstowi, że jedze z nim na swiãta do jegò dodomù. Òn ze szczescô riknął na całé gardło: „Kòchóm cebie, mój mùlkù, kòchóm całi swiat”. Złapôł Ankã i krãcył sã z nią jak mónk. Bëlë wnet w wòdã wpadłi. Na tatczëznã Augùstową dojachelë we Wigiliã. Na pòdwòrkù bëło czësto cëchò. Stôri Reks wëlôzł z bùdë i zakrãcył tepą. Òbòje mielë lëché przeczëcé, chtërno zjiscëło sã, jak wlezlë w chëcze. „Mama zmarła na początku grudnia”, płaczącë rzekł tatk Augùstowi. I dodôł z letką wëmówką: „Nie powiadomiliśmy ciebie, bo nie mamy twojego adresu”. Piãkné bùrsztinowé pôcorë przëwiozłé z Gdini Augùst zakòpôł na mëmczënym grobie. Rok pózni Anczin tatk béł dëcht na ùmrzenié. Wësnégò dnia zawòłôł córkã do sebie i rzekł: „Wiém, że môsz kawalera i że krëjamno sã pòtikôta. Nim ùmrzã, chcã wama dac mòje błogòsławieństwò”. Za sztërë niedzele Anka z Gùstã mielë wieselé. Skwiercz dôł zalãg do tuńców, mùzykańce grelë na trąbach, jaż balczi sã dżibałë. „Wieselé rôz, a biéda do smiercë”, rzekł stôri Trepa i zatańcowôł ze swòją ùlubioną córecznicą. Za dëtczi zebróné z wieselégò zaczãlë bùdowac domôcé gniôzdo. Timczasã mieszkelë z ópką. Augùst dostôł awans na prowôdnika regionu pierszégò, Anka bëła kùchôrką w pòrtowi kùchni. Żëlë jak na te czasë dosc dobrze. W 1930 rokù ùrodzył sã mój starszi półbrat Bògùsłôw. Jegò starszi mieszkelë w nowim bùdinôszkù, niedalek gdińsczégò òkna na swiat.